Shvngbe svng pàmvrá dèní tāshvlv́m mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà pungwà tut 1 ciq kèní 11 ciq høq íe. Tiqkvt nø Genesaret tìnú shvnvngø Yesu rip dvgvp Gvray mòngkà tāshvlv́m vsvng luksukrì ang svng shvngø̀r rvtnà. Wekvt ngà vkwì ke vsvng rìí tìkā tø̀ngø vdǿn dá rà we gùngshí vní gø̀m a ngí yv̀ng bǿà. Angkàng rì nø gùngshí kèní kangshì nø shvmgún zv̄rshìe. Simon gùngshí gø̀m taq Yesu zv́ngshìá mì nø vdàm kèní tiq ramcè dvdòllv́m ang svng rø tnòe. Wekvt ang nø gùngshí taq rùng sórí vsvng luksukrì svng shvngø tnòe. Mvshǿr shǿn dv́ng bǿà dvgvp a ngí Simon svng rvnaq yv́ng svng èrapmò nø shv̀mgùnrì dègøpnøng a lòe. Simoní vtà ngò nø vkàngpèá nøngmaqí pòyaq gø mì we pà gø gøp mvlú ni í we nà kà rvtnø dvgup dv̀ng íe a lòe. Angmaqí wedø dvgup bǿà nìnø shv̀mgùnrì nø dínglv́m høq ngà tiqré dø̀ng gøpké bǿà. Wekvt angmaqí gùngshí wá gø̀m taq v̄l we rv̀mnvng rìí la dvbv̀ng rà dø wv̄r vwatshì sórí goòe. Angmaq dì ráì nø gùngshí nø vtø̄n lú ngì høq vní gø̀mgø̀m dv̀n dvzøng lú ngà. Simon Piterí welùng yv̀ng bǿà kvt Yesu bv̀n ciq yv́ngø kupshì nø vkàngpèá ngà yv́ng kèní èrv́lshìvm ngà nø mvrà v̄l pè ǿngàe a lòe. Pòálv́m wani angmaqí ngà wedv́ngte ni gøpké lún bǿà rvtnø Piter nvng tiqdø v̄l rì shvngbe gø dádv̀ng wàá mì. Simon rv̀mnvng í we Zebedi angcè Yaguò Yohan gø dàá mì. Yesu nø Simon svng mèsvreni vkvt kèní kukaq nø ngà vkwì èlú nò dø nàí vsvng vkwì lúnlv́m í longe a lòe. Angmaq gùngshí gø̀mní vdàmpā svng koqatnà dá ngí angmaq dvrè v̄l dv́ngte cà là ngò nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq Gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá.